کاکا فونو نہ ژھنگمہ ژُون ژونگ لہ عیسیٰ گیلانی جُو سلام زیرے جُو۔ گوانہ بہرحال ن٘ا عالم چی نہ مین، بہرحال یدانگ لہ ن٘ا سی کوسپو ژھورفی سپیرو یدانگ تک پو اپڈیٹ تھون چُوکین دُوکپی جُو یدانگ تھد زیرے۔ گوانہ چھوغو بزرگ کُنی سی جُو ن٘دانگ یونگسے دُوکسے یونگ علم کُن دی ہرول زیپیا بین یقسے نہ یدانگ تک تھون چُوکپِن، دے گوپا دے تغاری لہ مال پو کھیرے نا لق لین تنگ یدپا ہندوق مِنمہ ژوخ اِن، دیکھہ نہ کھیونگمی یدانگ تک پو مِنمی۔ گوانہ ژھنگمہ پیغمبر فیاقپو دنیا گی شخص یودپی جق کُنینگ نہ جق چِک کھیرے نا، دے وخ لہ ہرکُنمے سہ اتا چِک لہ بُو خسُوم یودپی انسوک۔ دے وی نہ چِکپو ہرکُنمے گو ردانگ یودسوک، ہرکُنمہ ینگ۔ کھوے لس پو کھوانگ ژُوک انگو لہ سکیسپی کھو کھوانگ کھو ہرکوین دُوکپی۔ کھو لہ بجید کھو مہ بجیدپین ژُوک۔ کھوے لس پو نشہ ینگ، انسانی سگریٹ تھونگمہ لہ نشہ گو دے یود ژو، کھو نشہ چڑھائی سونگس۔ نشہ چڑھائی سونگسے نہ کھو ازل لہ بُتین دُوک، نہ جق چِک پیغمبر فیاقپو سی کھہ کھو توبہ لہ سونگسے، توبہ بیا۔ پیغمبر فیاقپو یو کسل مِن فونگسو، ن٘ا سی توبہ بیاس نہ قبول یود مید جُو؟ ہاں؟ ن٘ا انگو لہ سکیسپی کھہ نہ کوئی نیت کوئی می شاقی۔ گوانہ یو ن٘ا لہ توبہ لہ قبول یود مید زیرے چی یری سی کسل چی یو ن٘ا فونگفِن زیربا نہ پیغمبر فیاقپو سی کھیانگ سی مہ ہرکوس۔ کوئی لس پو غلط اِن زیربا نہ دو یری کارو بالکل صحیح اِن۔ ن٘ا لہ ہاں سکیوژے ہرکوا بلا پو زور تنگسے کھد پو ہم مید، جذبات لق نہ جو لے یا۔ پیغمبر زیربا نہ دو سونگ نارے کھیانگ سی فیاق وخ پو غا گا رن فیاق بیاس۔ شو گو تھونا سنگ کھیانگ غزون مہ تونگ، دی ایگریمنٹ ن٘یس کا۔ کھیانگ لہ دی وعدہ۔ ن٘یس رے ژی کھہ کوئی چیز پو اے می وسنی پو لہ ژھب گوا بیاس مہ کھورونگ، کھیانگ نہ کھو فید بیوس۔ 50,000 خمول یود نہ 25 ہو، 25,000 پو کھوانگ لہ سکیور، 25,000 پو کھیانگ کھورونگ۔ دی زیربا نہ کھو یو بی کھہ عمل بیاسے ننگنو لوقسے سونگسے کھو ننگنو دُوکسے یا مید چوغا ن٘یشو چِک لہ کھو لہ دے بلا پو ژھن 1 بجے گا ینگ جُوکسے۔ جُوکسے کھو لہ ینگ بلا پو سکولید۔ فلانے سیٹھ پی ننگ نہ دنیاوی مال دولت یود۔ ن٘ا ڈاکہ تنگمو مہ ودی ن٘یس تنگسے نا لے۔ ن٘ا گوید زیرے کھو کھوری دے چقپی دے ازما پی دے سامان بامان کُن سی ینگ جولی بینگ تنگسے نہ دے ننگ پو چقپا لہ کھو بیُونگسے سونگسے کھو یودپی دے تالے بالونگ سی ژوپ گوپ تنگسے چقسے مقسے کھو دینگ تھون ژھرید۔ تھونے نہ بکسے خسُوم ہرژیکس یودسوک لو، دے نہ ہرژے بکسو لہ تالے ن٘یس تنگس یودسوک لو۔ دو تھینے فیونگسے دیکھہ یقسے نہ دو بی تالے چقپا نہ دینگ خسیر ڈھیلہ ن٘یس خمول ڈھیلہ ن٘یس یود۔ دے نہ کھو دو دے کھوری دے یوق لہ فنگمی گالوان چی یودپی انسوک، دینگ فنگسے نہ کھورے دیکھہ زگو بی دُون تھونما نہ، اولے پیغمبر واقعی یود تو ہم لے، پیغمبر فیاقپو سی ن٘ا لہ کھیانگ چی جق چِک لہ مہ ہو بلا پو سکول لہ کھیانگ کھینا رے، کھیانگ سی گو وسنی پو لہ ژھب گوا بیاسے مال پو مہ کھورونگ، کھیانگ نہ کھو فید پو کھورونگ بیاسے۔ او خسیر ڈھیلہ ن٘یس، خمول ڈھیلہ ن٘یس نہ، یہ نہ خسیر ڈھیلہ چی، خمول ڈھیلہ چی ن٘ا کھورے گوید، خسیر ڈھیلہ چی، خمول ڈھیلہ چی کھوانگ لہ فنگسے گوید زیرے کھو ن٘یسپو اے نہ فنگسے نہ، اے ن٘یسپو کھورے بیونگسے۔ گوین بی لم بی لم چی، کلا چھو یود ژوک لو، ژھن با زیر لو۔ زیربا نہ کھو لہ یا پیغمبر فیاقپو واقعی چی تو، پیغمبر فیاقپو سو غزون مہ تونگ، فیاق وخ پو غا گا رن رن فیاق بیوس زیر، کلا شو سا نا۔ وضو پو ہرچوسے مسجدینگ نو کھو فیاق لنگمو زیرے گون مو۔ دے سامان پو گو مسجدی زگو ای کھہ ہرول دینگ نہ یا خسیر ڈھیلہ چِک پو، خمول ڈھیلہ چِک پو گلبند پی چینگسے، بو دی کھہ یقسے نہ، کھو عمل خدای دے عشقینگ غرق سونگسید۔ دی ہرول سیٹھ پو لہ ن٘ید ژھدے، ہلتا نا، سیٹھ دا چی لے ن٘ا دے زگو گنگمہ چقسے فنگس، بو چی گے تنگ زو فالا لو۔ انا ن٘ی ہلتا چیو۔ دے بون٘و لہ زیر، ن٘ی ننگ پو چقسا کُن مہ سی۔ بون٘و فکر مہ بیوس، ن٘ا لہ چنگ خدای شزدے کمی میدپین۔ ن٘ا لہ فیاق ٹیم پو بُد نہ، ن٘ا فیاق پو بیاس نا ادا ہو بید، دے بون٘و سی فیاق پو بیاس زیربا نہ سیٹھ پو مسجدی فیاق لہ گوا لہ کن مو دے فیاق بین یود۔ ہاں، کن مو فیاق بین یود، دے نہ کھو فیاق بیا کُن سین چھما نہ کھو لہ ٹریسپِن سوک، کھیانگ سی دیو چقس، ن٘ی دی ننگ پو۔ کھیانگ دی حساب چی بیاسے کھیانگ سی ولان پی ستان رے کھو لہ سیل پِل چی بیا نہ کھو لہ پیغمبر واقعی یو ینگ یودسوک، کھیانگ شو گو تھونا سہ غزون مہ تونگ۔ ہاں؟ کھو سیدھا کھہ ٹرنگ پو زیرسے نا، دینے دینے یودسوک جُو، دی تالیونگ دو یودسوک، پکا یودسوک، یونگ چقسے بقسے یونگ ٹونگ بیاسے دیونگ کھورے دیکھہ تھونما نہ بانگ زیرین زیرین نہ پیغمبر فیاقپی حکم یودپا فیاق وخ پو غا گا رن رن فیاق بیوس زیرے، ن٘ا مسجدینگ فیاق لنگس زیرے کھو سیدھا کہانیو سیٹھ پو لہ دو گنگمہ ما میسے بیا نہ سیٹھ پو گو زیر فنسوک۔ دو سونگ نہ دیرینگ نہ اہا ن٘ری بون٘و چِک یود۔ کھوے کھہ عشق سونگ بیا سیدھا کہانی زیربا نہ، ن٘ری بون٘و چِک یود، دیو کھیانگ لہ بخستون سکیورید۔ نہ یو، ن٘ی دی خزانہ گنگمی کھہ کھیانگ مالک۔ ٹھیک ہے نہ مین جو۔ ینگ کھیانگ ہرکوا گوے لہ شم، بس کھیانگ خدا لہ عبادت بین ییکا دُوک۔ ییکا نہ دیہِنگ دے، اوہو کھیرے نا، ن٘ا سی خرچہ لہ دیو کہانیو کھوانگ خرچہ لہ دے چی سمقری باری، چی سمقرو یوقپا، سمقری باری دے۔ سمقرو یعنی یقپا شیس نہ سمقرا۔ یقپا مہ شیس نہ رالی۔ دیو کسل یودپین، رال دی کسل یودپین۔ سوخ سوخ اِن دے۔ ٹھیک اِن مین جو۔ سمقرو پیغمبر فیاقپی سنت اِن دے۔ ٹھیک اِن مین۔ دو بی کھہ عمل بیاس نارے۔ دے عمل پو کھو سی بیاس دے، ہرکُنمہ پو سی بیاس دے، بیا نہ کھو لیاخمو اوہوئی نو کاکا فونو پو کھوانگ رگیال سونگ۔ کھو لہ دیکھہ سیٹھ پی بون٘و تھوبسے۔ ہاں، مال دولت گنگمی کھہ کھوانگ مالک سونگ مہ سونگ، حکم پی کھہ کھو لبیک زیرے۔ غزون مہ تنگما، سکلفو گنگمی کھہ کیلے روا نا، دو ژوخ شین، سمقرا بی لس پو سنگ یو اِن دے، پیغمبر فیاقپی سنت اِنمی جو، یانگ لہ دیکھہ پیرال پو معمولی مین جو، فرشتونگ گیان تھور، یانگ لہ دعا بین لولین دُوکپِن۔ تا یانگ سی کھہ غزون پو سنگ تنگما، دیکھہ ساولو غلط چھبجیو سنگ تنگما، تا فرشتونگ گور گوے۔ فونگیا نہ تھون دے سہ دور چا دے کھینے۔ تا جی ڈونگ پو، دی دی دیم سنا لو تھونید مین نا۔ دو نہ بت چا سنا دے ری شورے گوے یا۔ غزون نہ چوکلی نہ دی ژو غلط کڑا زیرے کھہ نہ۔ گوانہ ن٘ٹی تمام فیس بک پی کھہ ہلتین شقسے یودپی کاکا فونو گنگمہ لہ عیسیٰ گیلانی تہہ دل نہ جو سلام زیرے جو، ن٘ا تنگا سی یدانگ تھوب چوکپو لہ ویڈیو آگے نہ تھوبپونگ عالم کُنی بزرگ کُنی سی یو زیرفو ہنا تک پو لق لین مِنین دُوکپِن۔ فب لین سونگفو لہ معذرت چی ژلے نا، عیسیٰ گیلانی ینگ ویڈیو چی نہ یٹی خدمت حاضر گوید، اللہ کے حوالے گوا۔